Мен ангылагъаннга кёре, биз барыбыз да кёргеннге кёре, асламысында сабийлени байрамы. Халкъны да, миллетни да, къыралны да келир заманы сабийледиле. Биз шёндю былагъа не зат юйретсек да, бизни къыралыбызда боллугъу олду. Халкъыбыз иги халкъды, кючлю халкъды. Жашасын халкъыбыз. Хар заманда да кесин айтдырырча болсунла. Ма Малкъардан башлап, бюгюн былайдан башлап, дейли да, битеу ауузлагъа ма бу адет, намыс барырча Аллах алай этсин. Энди мындан ары, я Аллах, быллай байрамланы ёмюрде кёрюп турайыкъ. Шёндю тёлюню, я Аллах, сенден тилейме, ёмюрлери узакъ болуп, жарыкъ жол, башлары акъылдан толуп, быллай байрамлада тура турсунла. Аллах, сенден тилейме. Я Аллах, байрамларыбыз кёп болсун бизни. Замансыз бушуу элибизге Аллах бермесин. Хар заманда да къууанч ишлеге ёре туруп турсун элибиз, Гулина. Эрттегили ата-бабадан къалгъан тёрени чыгъаргъаныгъызгъа, иги тёре чыкъсын. Къуру да, къуру да ма былай зыйыла, былай тойла, оюнла эте турурча, эрттегили затланы эсге келтирирча, Аллах кёп насып берсин. Магъанасы болгъан затды бу. Тарыхыбызда оюнларыбыз къалыргъа керекдиле. Тарыхыбыз къалса, оюнубуз къалса, ол миллетибизге иги кюч боллукъду. Муну къурагъанла сау болсунла, бек ахшы тёре башлайбыз. Нарт оюнланы зангыдан зашау берип, нарт оюнлагъа. Ала ойналып турурча, Аллах онг берип, халкъыбызгъа, къыралыбызгъа тынчлыкълы болуп, халкъыбыз, къыралыбыз ол оюнланы бардырып турсакъ, бек аламат иги иш болур. Огъурлу затды, тюз этилгенди. Бардырыргъа керекди. Башха эллеге да тёреге кирирча этип, Малкъар ыз кёчюп, башха элле да муну бардырып турсала, бек ыразы боллукъбуз. Юлгюге чакъырып. Малкъарлыла, хау. Сора сен дагъыда назму да жазып келгенсе бюгюн. Хау. Бу оюнлагъа. Аны да окъусанг. Назму да жазгъанма. Хау. Алай кёлден айталмаучума да, окъургъа тюшерикди. Окъу. Ойналсынла нарт оюнла. Туудукъларыбыз нартланы, эсде тутабыз аланы. Барайыкъ сыйлай къартланы, юлгюге тута нартланы. Барсын ёсе миллетибиз, насып таба умметибиз, болсунла жашла нартлача, сабырлыкълары къартлача. Бар болмаса халкъда оюн, иши болмаз эди тоюн, ойналсынла нарт оюнла, къайнасынла нарт чоюнла. Татымлы болсун ашыбыз, нартлача саулукълу жашыбыз, нартла сукъланырча къызыбыз, махталырча ызыбыз. Болурбуз насып табарча, сюелген болсакъ къалача, бир бирни тута нартлача, сёзге табыла алача. Малкъар нартлагъа сый бере, аланы багъалы кёре, оюнну отун тиргизди, жангы тёрени киргизди. Ол тёре барып турса, бек игиди. Кёкню зулдузуча, зерден чыкъгъан кырдыкча, аллай бир насып, намыс, рахатлыкъ тау миллетге, малкъар миллетге Аллах берсин. Дунияда не игилик айлана эсе да, аманладан кенг болсунла, игиледен юлюшлю болсунла, зюрюй тургъан бизни жашларыбыз бийик болсунла, хар ким да алагъа сукъланырча Аллах насып этсин. Быллай ишле халкъны бирикдирирге, бириклик болса уа, бирлик болса уа, халкъны хар неси да, хар иши да тап барлыкъды деп, бизни оюмубуз алайды. Къуру да былай зыйылып, къууанч этип, зыйылып, адамла кёп болуп, саулукълу болуп, насыплы болуп, таулу халкъ, я Аллах, къуру да кётюрюле барсын. Бизни миллетибизни бек ариу оюну болгъан, ол оюнла бла адетге, намысха юйретгендиле. Ол адетни, ол намысны биз мындан ары ёсген тёлюге, андан ары ёсер тёлюге да юйретирге, белгилетирге борчлубуз. Ол затланы этген заш тёлюге уллу ыспас. Байрамны ахырында нарт оюнлада алчыланы белгилеп саугъалагъандыла. Бюгюн нарт оюнланы къурап бардыргъан Тетууланы Хадис эм анга болушханла керти ыспас сёзлеге тийишлидиле. Адамла, таш, агъач, къаяла, къалала да шагъат этелле ол кюн мында болгъан къууанчха. Бирликдеди тирлик дегенлей, Тетууланы Хадисге эллиле бары да билеклик этгенлерине, бу ауур ишни кётюргенлерине сау болсунла. Нарт оюнланы ызы къалын болсун, байрамыгъыз кёп болсун. Ариу байрам эди бу байрам. Быллай кюнлери къарачай-малкъар миллетни кёп болсун. Хар тау ауузда, Къарачайда, Малкъарда да буруннгу нарт оюнларыбызны къайтарып, жаш тёлюбюзге сингип, миллетибизни атын айтдыра турурча Аллах этсин. Тарыхыбызны, тилибизни, адетибизни, тёребизни, миллет бетибизни сакълар насыпны Аллах берсин. Халкъыбызны жол чырагъы тилибиз, аны билсин ёсюп келген тёлюбюз. Дуниялыкъны тасхасына ачхычды, аз эсек да, аз болмасын кёлюбюз. Жерибизни тахлыкъ тауу къорулсун, хаталыгъа ачы соруу сорулсун, азатлыкъны къуш къанатлы макъамы хар таулуну жюрегинде согъулсун. Анам тикген тонум бар десин таулу, атам салгъан жолум бар десин таулу, ол саулукъду Аллах берген эсенлик, монг жашаргъа онгу бар билсин таулу. Аллах деген насып таныр дунияда, Аллах дейик эрттен сайын уяна, тилек этген къуру къалмаз, тилейик, шах Малкъаргъа жол тапмасын къыяма.